Azordi, mo de retour lor mo bann platform Facebook. Apre enn mwa, Facebook finn blok mwa parski mo finn pibliye enn foto, kot la foto la finn dir, finn demontre komie bann dimoun finn mor avek bann vaksin. E Facebook finn blok, mo trouv pa pou enn rezon, enn fake, enn fos rezon, ki bannla finn blok mwa pou enn mwa, akoz mo met zis enn foto, pena okenn dimoun ladan, zis enn foto nimerik, kot pe dir komie dimoun finn mor dan tel pei avek bann vaksin. La, mo de retour lor mo bann platform Facebook, apre enn mwa, e mo ena plizier bann platform, ena mo account personel mem ki mo pa fer okenn kanpagn lor mo profil personel, mo ena mwins followers, e mo ena mo platform Lavwa Dipep, ki ena preske 8000 like e petet pre 10 000 followers. Mo ena mo platform Prevention of Terrorism Association. Mo ena mo platform Peaceful World, Peaceful Jerusalem, pou amenn lape dan lemond. Mo ena mo platform Allah Wahid, Dieu seul, an kreol, pou vinn montre dimoun vre ideolozi Bondie lor later, otantik, le vre ideolozi Bondie lor later. E sa mo pou kontigne. Mo ena mo platform internasional, an angle osi, explik dimoun vre ideolozi Bondie lor later, e bann lezot bann platform ankor. E mo ena, konsernan YouTube, 2000 subscribers, ki mo, kouma mo finn dir zot la, mo bann video, dimoun pa trouve bann video la, li pa aparet ditou lor search engine. E parfwa mo trouv bann like li diminie, par limem otomatik bann like la diminie. Me toutfwa, nou kontign nou travay, nou kanpagn. Alor, ena dimoun ki kapav dakor avek lor enn kanpagn, lor enn platform, li pa dakor avek lor lot platform, parski mo ena enn lot platform ankor kot mitolozi boul lemond, ki mo pe gagn mwins letan pou mo travay lor sa size la, me sa, 100 poursan sir, kot nou ena par santenn deprev, kouma bannla finn andoktrin nou, finn kouyonn nou, finn manipil nou, finn ansorsel nou, pou donn nou bann fos konesans. Me azordi, nou pe koz lor, nou pe amenn sis zarm destriktiv ki bann kabal pe servi pou depopile the world. Se pa enn lalis final, se yer mo finn pans lor la, mo finn dir non, mo pe bizin fer video la. Poukwa fer video la? Pou bann dimoun pran konsians. Parski ena boukou dimoun pe konbat, pe lite dan fason ki zot finn konpran. Me fode zot ena lide. E parfwa, ena bann dimoun pe panse ki nou pe vinn dan lang negatif. E si nou pe vinn dan bann aspe negatif. Non, pa ditou. Pa ditou, okontrer. Okontrer, mwa mem, premie fwa ki bannla ti met lockdown, pou mwa, mo finn pas pli meyer moman dan mo lavi. Premie lockdown, e mem deziem lockdown, ki swa aspe ekonomik, ki swa aspe ninport kwa sosial, mem finn met zone rouge osi, parski tou sa mo finn prepare mwa. E pou tou bann seki pe vini pli devan, se tou ou pe trouve ki nou prepare. Alor ki mo ti, enn moman done, kouma dir, mo ti addicted lor la, lor seki nou apel time management. Mo fer boukou research lor seki apel time management, e enn formila, enn chart ki mo finn trouve ki vremem li marse, dan tou aspe li marse, parski nou ena enn kolonn ki nou dir important, important avek not important. E apre nou ena enn, isi nou ena enn row ki nou dir urgent, not urgent. Kot nou trouv laplipar dimoun, kot zot travay pli boukou letan, zot travay dan sa square ki li important e li urgent. Alor ki bann spesialis lor time management finn dir nou, non, nou sipoze travay lor sa kolonn kot nou dir nou, li important, me li pa urgent. E zot pou trouve, vremem, kan nou travay enn size, avan li vinn urgent, nou fini travay li. Donk, nanye pa vinn urgent dan nou lavi. Si nou travay, nou prepar nou dan tou fason, donk, avan li vinn urgent mem, nou fini travay li. E dayer, zot pou trouv sa dan text, dan bann lekritir, dan text, dan bann lekritir, zot pou trouve mem Profet Zozef ti prepare pandan 7 an de bon tan. Answit, kan 7 an lafaminn finn vini, zot finn administre avek zistis. Ou pou trouve Profet Noa dan Labib, finn pran de zane e de zane pou konstrir enn ark pou sov limanite. Alor ki ti ena bon tan, li finn prepar li, me kan lemove tan finn vini, se the most secure. Alor, se sa ki nou pe bizin prepare, pou nou kone ki bann danze ki pe atann nou e nou kapav fini prepare. Sa rezon ki nou pe vinn de lavan, nou pe dir dimoun prepare. Alor, ena bann zarm ki bannla pe koumans servi, ki boukou dimoun pa pe, Morisien sirtou, pa pe pran konsians. Alor, nou pe introdwir zot pou ki zot kapav kone, afin ki zot kapav koumans prepar zot accordingly. Premie zarm ki bannla pe servi pou depopile the world, se ki? Fiat currency touzour. Fiat currency. Sa fiat currency ki nou pe bizin esklav toutlong nou lavi pou nou travay, ki bann la finn met fixed, bann politisien finn met lapey minimum, tou sa. Nou travay toutlong nou lavi pou nou gagn sa papie la, sa li dan, sa lindistri la, li dan lame sertenn bann dimoun. E sa bann mem ki pe gouvern lemonn. Se sa bann mem ki pe gouvern lemonn, bann. E sa bann la, zot ena lespri malefik. Zot lespri malefik. Zot finn gagn tou rises. Zot finn gagn tou rises, zot ena tou rises, zot. Zot ena VIP pou aste tou. Me selman zot pa pe sifi. Zot pe trouve ki dimoun tro boukou lor later. Donk, nou pe blok zot resours, nou pe blok zot loksizenn, nou pe, climate change, ou trouv bann la pe koz boukou, boukou lor climate change. E dayer, zot program depopulation, se sipozeman pou redwir klima par 2 degre. Se sa zot, enn parmi zot bann objektif, se climate change. Ou pe trouve bann la pe travay lor climate change, petet swadizan ki klima, nou pe gagn problem bann aspe klima. Donk, pou bizin redwir klima par 2 degre. Sa enn parmi zot bann azanda. Parmi zot bann azanda, apre ki dimoun pa pe oule trouve. Ena boukou kiksoz nou finn dir dimoun, apre ki zot finn trouve laverite. Se pou sa ki nou pe dir bann dimoun, parfwa, nou pe dir bann dimoun, prepare, prepare, prepare. Apre, ena boukou zot, zot perdi travay, zot gagn tel problem. Apre, zot pe vinn kriye, zot dan problem, dan problem. Alor, tou sa tan ki nou pe dir, non, nou prepare, nou prepare, nou prepare. Zot atann, kouma dir, bato inn gagn trou, nou pe dir zot, bato la pou koule. Tou sa tan la, nou pe dir zot, vwala, nou ena bann ti pirog, nou kapav rant ladan, met zile sovtaz, met tou sa la, pe kriye, nou pe kriye, nou pe dir, nou pe dir, nou pe dir, dimoun la pa pe interese ditou li. Li pe ale, li pe get so televizion, li pe ale, tou pe mars korek, li pe al sipermarse, li pe gagn kiksoz, tou pe mars korek la. Tou pe paret pe mars korek. Korek la. Kan fini koule, kan li pe nwaye, la, la, li pou kriye, hein, osekour, osekour. Konbien dimoun nou pou kapav sekour dan sa moman la? Nou gete, pou kapav sekour zwenn 10 dimoun, me pa pou kapav sov letou, si zot pa koumans fer zot bann preparasion. Alor, koumsa, zot ti trouve, mwa mem premie dimoun mo ti koz konsernan danze 5G lor platform YouTube, lor Facebook, a Moris. Dayer, mo ena enn paz, ou pou get paz la, mo ti kree enn paz la, e bann solution 5G, tou sa la, nou ti finn trouve, nou pe travay lor bann metod pou nou kapav, e olie ki sa bann 5G la harm nou, nou kapav neutralize, nou earth, nou avoy li ground, nou ground sa bann harmful radiation la. Nou deza fini travay lor la, nou, bien avan, bien avan. Me dimoun, zot etone, koman se fetil ki depi bien avan, 2 an de sela, nou finn koz danze 5G, me nou trouv isi, aktielman, bann politisien, e sirtou, ou trouv, hein, enn serten dimoun, bann la pe vini, pe riye tou lor televizion, media pe kouver zot, zot pe vinn met 5G. Me kouma sa finn arive, hein? Li bien fasil. Li bien fasil. Si sa bann money masters la, ou kone kouma bann la opere zot? Avan zot vinn avek gouvernman, e ou kone ki kalite sa gouvernman la, mor pou kas, ou kone ou. E dayer, zot rant dan enn sistem, zot met dan enn sistem, zot met pei dan trou, andete, tou sa la, ninport ki mwayin kas ki zot pou gagne la. Se enn brans pou zot atrape. Donk, bann la pou nek vinn aprose avek gouvernman, pou dir gouvernman, nou pe donn zot 1 milion dolar, si pa 100 milion dolar, si pa 1 bilion dolar, nou pe donn zot 1 milion dolar, vwala, ala nou pe kredit li, zot nek type li, hein, li aparet sa, mazik, kredit li, zot nek type li, e zot pou print li tou la. Donn sa gouvernman pou inplimant 5G a Moris. Finn donn zot kas la tou la. Apre vinn ale, apre ale. Sem tou, nou pe donn zot tan milion dolar, pou zot inplimant 5G a Moris. Zot ale. Kouma zot finn gagn kas la, finn kredite tou la zot. Apre, 1 mwa, 2 mwa, ou trouv enn lot organizasion vini, nou pou travay pou instal 5G la e nou pe donn zot fasilite. Zot gagn kas isi, isi zot pe bizin fer li kredi. Ki zot pou fer? Bon, nou pou vinn dir ki ena problem, ena danze, li pa bon pou bann zanimo, pou bann zwazo, li pa bon pou bann mous dimiel, li pa bon pou lasante. Tou sa la nou pou kriye o fo, pa pou afekte nanye. Parski nou konpran kouma bann la opere. Zot nek donn nou kas la, vwala, nou finn donn zot kas pou zot inplimant le proze. Apre zot vinn parle, zot avoy enn lot lekip, ale, al fer, al instal 5G la dan Moris. E bann la pe vinn instal 5G, e ou trouv bann swadizan intelo, zot pe tap lame. Zot pe tap lame, zot pe gagn 5G a Moris. Ok? Nou gete, nou pou trouve la. Nou pou trouve pli devan. Donk, enn fason ki bann la zot servi pou, enn parmi zot bann zarm ki zot servi, se fiat currency. Partou dan tou bann lager zot finn servi sesi. Parfwa ena bann lager, zot inprim kas, zot sponsor sa pei la, zot sponsor sa pei la, avek tou le lager kraze, touye, apre zot sponsor, zot vini, zot rekonstrir pei la zot mem. Pou boukou bann lager, e nou pa pou ena letan pou revinn lor sa la, pou vinn explik dimoun kouma sa finn arive. E kan zot pou gete kouma zot ti fer pou Kadhafi. Kadhafi se meyer sef deta ki ti ena dan Lafrik. Meyer sef deta ki ti ena dan Lafrik. E sa moman la, mwa osi, mo ti pe rod al travay dan enn pei Lafrik, dan Lafrik mem, mo ti kontan Lafrik, parski mo pa ti kontan pou al fer esklav avek bann lezot pei, non, mo ti kontan, mwa, travay indepandan, swazir enn pei Lafrik. Lalibi ti vinn antet de lis, premie pei, meyer pei dan Lafrik. E toutswit, ou trouve, kouma Kadhafi finn konpran ki bann la pe nek inprim dolar pou vini, zot inprim dolar la, zot inprim li, lindistri la, apre zot vini, zot pran tou petrol ki ena dan Middle East. Kadhafi dir, non, zot bizin pey avek lor. Deki li dir pou zot pey avek lor, bann la fer enn plan, bann la fer enn plan, zot fer bann krim, zot avoy sa lor so latet, media travay lor la. Answit, zot zele tou so kas ki ena dan lemond, zot fer li vinn mizer. E samem, gete kouma Kadhafi finn vini, nou bann politisien osi pou vinn parey kouma la. Samem ki pou arive, patenn, nou, kouma mo ti dir dan enn video, ki bann politisien, zot kouma, zot, lepep kouma, zot pe kontign fer domine, me sa pou inverse. Parski dan Lekritir, ena, pou fer bann pli lao vinn pli anba. Pou fer bann pli lao vinn pli anba. E ou mem li pou kouma, parski ki fer? Nou, nou pou ka, ninport ki, pou ena anarsi, nou pou ka marse lor sime, me bann kouma sa minister lasante, sa kantite dimoun ki kre lennmi, kantite dimoun la, li pou ka marse lor sime. Li pou ka marse lor sime, li bizin kas dan so lakaz. Li bizin res dan so lakaz mem toultan. Konfine avi. Lerla li pou bizin konfine avi. Donk, zot finn konpran, se enn zarm ki bann la servi, se zot servi fiat currency. Deziem zarm ki bann la zot servi an se moman, se ki zot media e social media. Media, 99% media lor zot kontrol. Bann gran, gran media, kouma mo pe dir ou la, bann gran, gran internasional. Mwa, dayer, mo pa gete linformasion, mwa. Sa bann linformasion fer zot vinn kouyon, mwa, depi bien lontan, mo ti bien, se enn moman done, mwa, mo ti pran mo televizion, mo ti met dan kanal, mwa. Letan mo get linformasion, letan mo ti kontan get BBC, mo ti kontan get France 24, letan mo al trouve a ki nivo bann la manipile tet media, mo aret gete, mwa. Mo gagn news atraver mo bann friend, mo bann friend avoy mwa seki avoye, mo pran, mo proses tou la mem. E mo swiv Lekritir, mo ekout aspirasion bann dimoun ki pe travay lor sa la, mo gagn bann nouvel. Me mwa, personelman, mo pa al get sa bann news la, bann news ki manipile tet media. E azordi, seki tris ankor, seki zot pe kontrol social media. Se enn sel klik sa. Se enn sel klik sa, ki li swa Google, si ou arive konpran ki kalite mafia Google mem, kalite mafia li mafia, kote biznes, sa kalite trik ki zot fer pou gagn miltimilion la. Ena bann dokimanter, tou sa la, al gete Google, al gete lor Google, si zot bizin bann link, mo kapav donn zot, kouma bann Google opere, kouma Google store tou bann linformasion, store tou bann linformasion, kone ki bann prodwi ki bizin fer marketing, tou sa la, e vann sa, tou sa la. E resaman, mo ena enn kamarad Lasinn finn kontakte mwa. Mo pe demann li, li pe demann lasitiasion, li dir mwa ki li kapav fer pou mwa, mo dir non, mwa, mo ok. Aster li pe dir mwa, mo demann li vaksin, li dir mwa wi, li fer vaksin. Li fer vaksin, apel Beijing Bio. Sa, Sinopharm ki bann la avoy kado pou nou la. Li dir mwa, ey, si bann la avoy sa bann vaksin la, dimoun pe gagn injuries and death, li dir mwa, li sagrin, li bien sagrin pou sesi. Mo dir li, me, e pourtan, li konekte avek, li ena boukou kamarad foreigners. Boukou kamarad, so bann koneksion bien for atraver Lazi net, li deplase atraver Lazi, ena boukou bann kitsoz, mo aprann avek li boukou bann kitsoz ki boukou bann Morisien pa kone dan Lasinn, nou ena bann kontak laba. E mo pe demann li, me, eski li kone platform BitChute? Li dir mwa non. E pourtan, li ena VPN, li dan Lasinn. Bann la pa servi Google. Google blok laba, pa tou, pa servi Google. Pa servi Facebook, pa servi YouTube. Sa la pa trouve laba, pa gagn drwa servi laba. Pa gagn drwa servi WhatsApp si, pa servi laba. Zot ena zis tou zot bann zafer pou zot. E pou li, li ena VPN, li kapav servi tou sa bann, li kapav servi lor Facebook. Dayer, li kontakte mwa lor Messenger, ki li kontakte mwa. Donk, Lasinn pa kapav servi Facebook ni Messenger. Donk, ena enn lemond pou Lasinn, pou Sinwa, Lasinn. Ena enn lemond Facebook. Ena enn lot lemond ki apel BitChute. E mo dir li, ebe, ena enn trwaziem lemond, laba gagn vre linformasion laba. Finalman, li pe rod rantre, mo avoy tou bann link, li dir mwa non, li pa gagn BitChute la ditou. Li mem li pa kone. E pourtan, li enn exper, li ena tou linformasion ki ou panse dan lemond ki pe arive, tou bann linformasion li kone, li konpran, me BitChute li pa pe gagne. Donk, bann la kontrol media e social media. Apre, nou ena seki apel manipulated science. Zot manipil sians, dan enn fason, ki depi bien lontan, zot manipil sians. Ou pe trouve azordi, zot vinn avek ou, zot vinn dir ou virus, depi ler zot pa'nn kapav amenn sample virus la. Zot pa'nn kapav amenn sample virus la, dan ninport ki laboratwar oubien dan ninport ki lakour. E ou pe trouve ki bann la finn dir ou met enn mask kontinielman, pandan 8 er tan ki ou travay, met sa mask la, pandan 2 an, zot pe fer avek ou. Kot sa pe koup ou loksizenn, sa pe ogmant ou intake of carbon dioxide, e mem bann bakteri ki ou pe tir, rande, ou pe respir sa ankor. Ki lefe sa pou fer avek letan lor ou lasante? Ou pe trouve, zot manipil lasians dan enn fason ki pe fer ou krwar sesi. Mintnan, zot pe vinn avek enn vaksin, e la, ou pe trouve vaksin la pe gagn konplikasion, zot pe bizin kasiet konplikasion. Mintnan, zot amenn enn seri de tou kalite vaksin. Tann ou pe tann bann nom bann vaksin la, va dir bann bonm atomik. Sputnik, sipa, anfin, zot konn bann nom la tre bien. Enn seri de bann vaksin. Kot la, avek letan, ou trouve bann la dir, non, sa vaksin la, pou rant dan pei la, ou bizin refer lot vaksin. Avek letan la, la, kan ou fini fer vaksin, ou fini fer vaksin, pe teste, ou pe gagn Covid-19. La, ki zot dir? Non, se enn nouvo varian. Kalite manipile zot pe manipil dimoun? Ki kalite manipile zot pe manipil dimoun? Donk, enn dimoun kan fini fer vaksin, li gagn Covid, la, zot pe dir, non, nouvo varian, Delta. La, kan ou fer vaksin pou Delta, ou regagn Covid, zot dir ou Delta plis. La, ou refer, e ale mem la ziska varian Z pou ale kouma la. Si zot pa reveye, li pou ariv ziska varian Z. Me seki pou ou leve, reveye, reveye, e kouma mo finn dir, nou pe prepare dan enn serten fason, ninport ki problem ki vini, nou kone problem la pe vini koumsa. Nou kone bato la pe koule, nou pe bizin fini prepar nou ti pirog, oubien met enn zile sovtaz, omwin nou kapav naze ziska nou resi trouv later. La, mintnan, zot pe servi enn lot zarm. Food production ek distribution. Bann la trouve, zot pa pe touye dimoun pa pe sifi la. Pa pe sifi la, vites ki dimoun pe mor la, donk zot pe bizin akseler inpe, depopile dimoun. Program la, se depopulate the world. Zot azanda, se pou depopile dimoun. Ena tro boukou dimoun lor later, bann dezagreab pou zot sa. E donk la, seki zot pe fer, zot pe atak sistem prodiksion. E zot pe atak, zot pe detrir bann sistem prodiksion manze, e zot pe detrir bann distribision manze. La, zot pou paraliz sistem, ou trouve la, ki ena Soudafrik. Dimoun pa pe pran konsians si Soudafrik finn afekte. Konbien manze nou pran lor Soudafrik, nou? Donk, bann peniri manze pe atann nou devan la. La osi, zot pa prepare mem. La osi, nou bann politisien ankor pe vinn kouyonn zot, ankor pe vinn fer reklam lor televizion, zot ankor pe vinn fer reklam, zot ankor pe vinn donn fos lespwar. Ok. Mintnan, la, seki bann la pe servi la, enn weapon ki mazorite bann Morisien pa konsian, se zot pe servi bann climate weapons. Bann climate weapons. Tou sa bann dife ki nou trouve finn pran dan, ki li swa dan Ostrali, ki li swa dan Lamerik, ki li swa dan Lamerik, se bann la finn dir, la, bann la pe dir, ou pe fer tro so. Pe fer tro so. Me finalman, etan ou pou al gete, ou pe trouve, atann nou montre zot bann foto, si ou bizin bann foto, al montre zot, se bann lazer ki bann la pe servi, pe met dife lor bann lazer, bann sophisticated weapon, bann radiasion, bann lazer, bann radiasion, zot pe met dife purposely. E kouma nou pou gagn 10 ka bann loto finn brile a Moris, nou ena zis de opsion, swa atraver lesans, bann la, nou lesans finn hijack, ou bann la pe servi sa sistem lazer radiasion la a Moris. Bann la pe bril bann plas, bann infrastriktir, pe bril bann batiman, pe evakie bann lavil, sertin bann lavil, me zot bizin sa bann pei la, la zot. Bann la pe bizin Lamerik, zot bizin Ostrali, zot bizin Kanada, sa se bann pei pou zot sa. Pe bizin depopile bann disagreeable, bizin evakie zot, pe bizin met dife, bril zot, brile, detrir bann la, pou ki zot gagn sa bann lavil la. Donk, zot pe servi climate weapon. E bann la, zot ena, si zot bizin, nou kapav vinn explik zot siantifikman kouma zot kapav prodwir, provok tsunami, tranbleman de ter, zot kapav mem bann inondasion, zot kapav provok bann inondasion. Mem a Moris, zot kapav, mem ninport kan, zot kapav provok enn tsunami. Zot al met bann misil omilie lamier, zot eklat bann misil, ki pa pou kone soumarin, atraver, zot pe travay tou atraver, e atraver bann dronn. Tou dernyerman, Moris finn avoy satelit dan lesiel. Ki satelit zot finn avoye? Kan nou ti ena astronauts, mo dir zot nuts, mwa, astronauts, parski zot enn bann manter, enn bann manipilater. Kan nou ti ena astronauts dan Moris? Kan zot koumans enn proze pou avoy satelit, enn sel kou zot, ki nivo manipilasion nou ete la? Zot pa pe rann zot mem kont? Ki satelit Moris inn avoy dan lesiel? Samem ki toultan mo pe dir zot, ki kan ti dayer NASA, konbien milion, bilion zot pe gagne pou kouyonn dimoun, pou donn dimoun enn fos doktrin ki a tel pwin ki dimoun finn ansorsele azordi, laplipar dimoun pe krwar dan sa bann fake doktrin la. E enn moman zot dir zot ti al lor lalinn, aster zot pe dir zot inn perdi teknolozi la. Ok? Me la, seki pran konsians tou bann dimoun, bann la pe servi bann climate weapons, bann la pe servi bann nouvo teknolozi, bann weapons ki zot lazer, zot kapav met dife ninport ki plas, zot kapav met dife dan lakaz, zot kapav met dife dan loto, zot kapav met dife dan lafore, dan bann plas kot pe prodwir manze. Al verifie. Se pa conspiracy theories, bann la pe dir, kan nou finn amenn bann prev, tou bann prev nou pe amene. E dayer, zot kone dan lepase, bann la ti deza servi biological weapons. Sa inkli dan manipulated science. Ena Big Pharma, ena Big Pharma ki ete fake, bann Big Pharma, zot fer pou zot gagn bann biznes, pou zot gagn profi. Donk, mo finn koz inpe, nou pa'nn prepare lor sa bann size la. Mo finn panse yer, mo finn dir, mo pe bizin dir dimoun pou ki nou kapav prepare. E ena enn lot weapon ki bann la pe servi azordi, se, zot trouve ki se atraver, se transpor e communications. Donk, zot pou rod paraliz nou atraver transpor e communications, pou ensi, kouma nou pe dir, pou fasilit zot azanda depopulate the world. Depopulation, diminie dimoun lor later. Donk, mo finn pas mo mesaz an tout klarte. Nou pe fer nou travay, nou pe fer nou bann zefor. Alor, larezon mem kouma mo finn dir kifer nou pe bizin prepare, se pa enn aspe negatif sa, se enn aspe pozitif. Kan nou prepare, kan bann evennman la pe arive, se nou deza fini prepare pou sesi. E la, nou pe fer enn apel a tou bann dimoun ki konsian. Parey kouma mo finn sey evalie, eski vremem nou pou kapav, mo fer enn tablo, mo gete, eski nou pou kapav save tou dimoun si vremem sa bann evennman la arive. Atann, mo pe gete nou, nou pe fer zefor, nou pe sakrifie, mo pe sakrifie mwa, mo pe bizin diminie de kote mo travay. Kot mo ena opsion kapav ouver enn magazin, mo dir non, mo pa kapav ouver magazin, mo bizin liber mwa mem. Mo bizin donn mwa letan, lespas pou ki mo kapav fer travay limanite. Donk mo pe sakrifie de kote mwa. De tou fason, mo pe fer zefor. Enn moman kot dimoun pe ale, pe al diverti, zot pe get zot fim, zot pe pran tou distraksion, zot pe pran tou bann avertisman a la lezer. Ok? Aster kan problem vini, kan bato koule, lerla, wi, mo pou kapav ed sertin dimoun. Mwa, mo'nn plante, mo'nn fer tou, mo'nn fer tou sa la, mo pou kapav ed, dizon, 10 dimoun mo kapav ede. Me 1000 dimoun ki, sirtou ena bann dimoun la, zot pe pran ladrog, zot pa care, zot Zot pena okenn responsabilite. Zot indiferan, inkonsian, insousian de tou bann problem ki pe vini. Nou pe bizin pran tou sa bann problem la. Nou pe bizin pran tou sa bann problem la. Kouma mo finn dir, explik zot, lor time management, mo ti aprann, avan ki problem la vinn irzan, nou bizin fini tackle li enn fason ki kan problem la vini, ok, nou safe. Parey, pran lexanp lor profet, profet Noa. Profet Noa finn pran santenn lane pou finn aranz enn ark pou sov limanite. Me kan letan finn vini, ou trouv profet Zozef dan Labib, ki li finn prepar kote nouritir, lafaminn. Li finn pran, dan set an de bon tan, li finn prepare, kan set an lafaminn finn vini, li finn kapav afronte. Alor, dan video la, mo finn introdir zot, mo finn explik zot inpe bann weapon ki bann la pe servi pou depopulate the world, ena bann weapon ki dimoun, la, boukou dimoun pa ti kone ki bann la pe servi bann sophisticated weapon, bann radiation, bann laser weapon, pou met dife partou kot pe dir ou, partou pe gagn saler, saler partou, dife pe pran partou. Ou gete kouma bann la pe detrir bann sam, bann plas kot ena nouritir. La ou pe trouve Bill Gates inn aste tou sa bann terin agrikol la, ki pou fer? Pa pou fer proze la pou blok manze, la pa donn dimoun manze, bro. Sa ki zot pe fer pli devan. Ou trouv sa plan kou ki zot inn fer lor Sid Afrik la? Orchestrated tou sa la. Orchestrated, zot inn fer tou sa la. La, pe dir ou cyber attack, finn atak bann lepor dan Sid Afrik, ki pou arive la la? Bon, ou kone konbien fri nou pa pou gagn la, konbien fri nou pa pou gagn, konbien kote manze nou pa pou gagn avek Sid Afrik la? La, zot pe fer avek la Tirki. Zot pe detrir bann terin agrikol avek dife. Zot pe detrir bann vilaz avek dife. Me konbien manze, konbien manze nou pran avek la Tirki? Zot pe afekte sesi. Dousman, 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 dousman. Kan li 1 poursan, 1 poursan par semenn, 2 poursan, 3 poursan, 4 poursan. Nou bizin fini konpran. Nou bizin fini konpran. Enn rezervwar delo, enn tank delo, nou met enn ti fwit avek li. Malgre ki pou kontign ena delo enn bon bout letan, me pou ariv enn moman kot delo, kouma li pe ale, gout, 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 pou ariv enn moman, li fini. Samem ki mo'nn dir zot konsernan nou sistem, nou dan enn bato ki finn fini, gagn enn trou. Li pe koule, li. Konbien tan li pe koule? Se Almighty ki kone konbien tan li pou pran pou koule. Me seki nou pe trouv bann politisien pe fer, zot pe fer enn bann fason ki zot pe agrav lasitiasion, zot pe grandi trou la. Enn kou bann politisien kapav fer enn fo pa, met pei net. Pei, ou gete sou La Réunion kouma bann la finn souleve la? Kan ti souleve, bann la finn souleve dan La Réunion? Kan ti revolt fini dan revolt, akoz sa bann, mo pa kone mwa ki mwa pou kalifie sa bann politisien la. Kouma zot depourvi de rezon. E nou la, nou pe fer zot konpran ki retribision pe vini pou zot la. Retribision pou vini pou zot lor later e dan lodela. Tou bann ki'nn profite, inn fer dominer, tou bann ki'nn fer linzistis, tou sa la, retribision pe vini pou zot biento la. Lerla ki zot pou al kone, vwala, zot pou koz limanite la. Hein, limanite. La, zot pou koz limanite la. Tre bien. Alor, nou pe kontign pas mesaz, nou pe kontign tir sonet dalarm, nou pe dir dimoun pran konsians ki bann la pe servi enn bann zarm pou depopile dimoun. Tou sa bann scamdemik ki bann la pe fer la, tou sa bann plandemik la, nou finn dir depi komansman. Nou pe dir depi komansman. Me dimoun pa pe pran konsians. Me aster nou, bann ki pe pran konsians, nou bizin prepare adekwatman, nou pe bizin prepare dan bann pli bon fason. Sa bann problem la vini, li vini, wi, nou prepare. Nou prepare. Ok, nou, kouma dir, nou dan enn bato, ena bann tanpet, bann storm vinn vini, me si nou enn bann bon marin, bann bon kaptenn, me nou pou kapav fer, afront sa bann problem la. Me la, nou pe bizin trouv bann mwayin kouma pou kapav afront sa problem kot bann la pe servi lazer pou detrir bann plantasion, bann lavil, pe detrir bann loto, met dife lor bann infrastriktir. Eski nou kapav trouv enn mwayin ki nou kapav reflekte sa lazer la lor, pa kone kot zot pe servi, sipa dan dron lao, dan dron, zot avoy bann dron lao, ki zot pe servi sa bann weapon la, reflekte sa bann radiasion la lor zotmem, lor dron la mem. Travay lor la, bann dimoun ki kapav travay lor la, e omwin nou kapav fer enn fason kouma nou kapav shield noumem depi sa bann radiasion la, oubien kouma nou kapav save noumem si bann la pou servi sa bann radiasion la isi a Moris. Kouma nou kapav fer pou nou kapav protez nou bann plantasion, tou sa la, bann la pe detrir bann plantasion. Plan starvation, kouma, mem, ena bann channel ki pa ankor blok lor YouTube, pe explik sa plan starvation. Nou ena Epic Economist, nou ena Atlantis Report, nou ena plizier ankor bann channel pe explik zot, nou, bann problem ki pe vini, e pe vinn explik nou bann problem ekonomik ki pe atann nou pli devan. E mwa, mo finn dir, kouma bann la pe koul Lamerik, se enn empire ki zot pe koule la, sistem dolar net zot pe koule ansam, purpose plan. Alor, seki oule prepare, prepare. E mo finn explik zot inpe bann zarm ki bann la pe servi la. Aster, se tan pou zot, pou zot koumans prepar zot. E ki level bann la pe plan, e ki level nou pe bizin prepare. Se sa ki dimoun pa pe konpran, zot pe pran sa pou enn badinaz, pou enn ze. Pe explik bann dimoun, bann dimoun ki konpran osi, zot pe pran, zot pe, tou korek la, zot pe al sipermarse, zot pe gagn tou, lavi korek, biznes pe mars korek, tou pe mars korek. Me, ok, kan problem la pou agrave mem, lerla ki zot, wi, met enn serye. Me non, mwa, kouma mo dir zot, mo finn aprann boukou lor time management. Avan ki problem la vinn irzan, bizin fini travay li dan fason, kan li vinn irzan, parey enn dimoun, fer koumsi li pou vwayaze. Kan li pou vwayaze, li pe bizin tel, tel, tou sa bann kiksoz ki li pe bizin la. Li bizin fini prepar li, li. Prepar li, li bizin sa aparey la pou li vwayaze, pou sa pei la, li bizin sa dosie la, li fini print li garde, li bizin sa liv print li garde. Kan li pou vwayaze, li fini kone kan zour li pou vwayaze, pou al enn plas, li pou bizin tou sa bann ekipman la, li fini prepar tou, li garde, kan zour li pe nek sorti, li pe ale. Donk, se sa metod la ki mo pe dir bann dimoun, kitfwa bann la pe trouve mo pe vinn avek bann lespri negatif. Non, se pa negatif. Okontrer, se bann lespri pozitif. Alor, se zot, sakenn pran responsabilite, seki zot konpran. Sakenn pran responsabilite. Alor la, mo bann platform finn ouver, mo bizin koumans fer mo bann travay, mwa. Kifer mo pe fer mo bann travay, se kouma mo dir zot toultan, pou mo rapros mwa avek the Almighty, pou mo gagn so benediksion, pou li aksepte mwa pre avek li, pre kot li. Se sa rezon la ki mo pe fer sa bann travay la. Mo pa pe fer travay depi, dayer, zot finn trouve depi 2007, mo pe fer lor Lavwa Dipep, konbien kanpagn nou finn fer, konbien lalit nou finn amene lor Lavwa Dipep. Mo finn ariv enn staz kot mo ti lor terin, mo finn vinn lor online, mo finn shift lor online, parski mo finn trouve kot ena bann dimoun, e kot nou fer bann lalit, kot nou finn trouve ki ena bann dimoun finn, avek bann lexperyans. Me la, mo pe retourn back lor terin online, terin online, donk mo pe gagn mwins de tan pou prepare online, pe travay boukou lor terin, pe travay lor terin, parski kifer, ena bann grav danze pe atann nou a lorizon. Lafaminn, shortage of everything, kouma nou finn dir, cyber attack, la bann modern weapons ki bann la pe servi pou met dife partou, climate weapons, nou finn explik zot, bann la pe paraliz nou sistem kominikasion. Tou sa la, pa fie lor bann politisien. Mo explik zot premie fason kouma bann la finn prokir bann politisien. Bann politisien, ou trouve, ena bann dimoun, zot kapav onet komansman, zot onet zot. Me kan zot pou vinn lor pouvwar, ena enn zafer ki apel lifestyle inflation. Kot avan zot vinn lor pouvwar, zot pe gagn 15 000, 20 000, 30 000, zot dimoun onet. La, zot vinn lor pouvwar, zot gagn 550 000, zot vinn malonet, zot rantre plin dan koripsion. Poukwa? Aster kan zot vinn lor pouvwar, zot trouve andete partou, andetman partou, zot mem zot met enn kantite fit, enn kantite trou dan lakes. Donk, premie dimoun ki pou vinn dir zot, kouma, bon, pe ofer zot 1 bilion dolar pou inplimant tel proze. Finn donn zot 1 bilion la, tou. Finn donn zot 1 bilion la, apre, kit zot inn ale. Fini vir sa kas la lor zot kont tou. Apre ki bann la pou vinn par deryer, pou amenn bann lekip la, pou fer, donn zot kas, likid, kas. Me pou avoy lot lekip pou travay kredi avek zot la, ki zot pou dir? Ah ben wi, vwala, de sa fason la, zot inn rantre. Zot pa pe kone ki pe vini par deryer la, zot. Zot pa pe kone ki pe vini par deryer. Ki bann hidden agenda ki ena par deryer. Zot pa pe get tou sa la, zot pa pe get ki pli inportan pou nou ki healthcare, nou lasante. Sa pli inportan dayer, nou lasante. Me bann la pe vinn instal 5G. Kone ki kantite danze ena 5G pou nou lasante? Komie, rant lor Bitchute, rant lor bitchute.com, al verifie zot mem. Dayer, mo koz enn tigit lor danze 5G. Sa nou ti dir, nou ti koz lor la 2 an de sela. Azordi, bann la pe vinn instal 5G an bours. E mo finn explik zot kouma li vini. Kouma li vini, bann la finn gagn par bilion, milion la, dolar. Bon, pou vinn explik zot, zot ansorsele la, zot pa pou konpran la, zot kouma farawon la, zot pa pou konpran. Donk, zot pa nwaye. Se pou sa ki nou ariv enn moman ki nou pe trouve, bann la pou bizin nwaye. Sistem la bizin koule. Retourn ver larzan, enn de bann mwayin, se retourn ver larzan. Kit sa fiat currency la, retourn ver larzan, retourn ver vre larzan. Retourn ver vre larzan. Kit sa fiat currency la. Nou ena boukou opsion. Bann la, dan serten fason, si nou, zot pou kapav anpes nou rant dan sipermarse. Ok. Nou kapav fer bann metod, nou kapav fer metod ki nou kapav kre nou prop sipermarse nou mem. Nou kapav kre nou, nou vinn otosifizan de tou fason, sa mo pe dir, kifer zot pe vinn esklav, zot obsede pou vinn esklav avek lediab e so bann alie. Kifer zot obsede pou vinn esklav avek lediab e so bann alie. E mo finn pou zot, mwa, mo finn pou zot, mwa, sistem la de tou fason finn esoue. Tou fason, li pa bon. Sistem medikal, ena Big Pharma lao ki kontrole, zot fabrik malad e zot fabrik remed pou gagn profi. Zot bizin prev, nou donn zot prev. Sistem ledikasion, nou finn, mo koz zot dan sistem ledikasion, komie defayans ena. Kot ena bann dimoun, swadizan, gagn education, zot vinn lor pouvwar, zot gagn par milion, e zot bizin kokin eleksion, tou lor la, zot al touy dimoun, tou lor la. Sa education, sesi, me ena enn problem dan zot education. Alor, nou finn explik zot, kifer dimoun pe bizin obsede pou vinn esklav dan lesistem, ki nou ti kapav, nou, koumans travay antan ki enn et imin, later Almighty, li vas, li. Ena boukou opsion. Kan mwa, mo pe fouye antan ki, mo dir, mo enn skriptirolog, kan mo pe get dan Lekritir, sa kantite opsion de opsion, trezor lor trezor. Malerezman, dimoun finn koupe avek sa bann opsion trezor la, zot pe al parey fer bann manipilasion, bann fabrikasion, e lediab kouyonn zot. Ki bann metod lediab servi pou kouyonn zot? Se desepsion. Se ladesepsion. E samem ki bann la pe fer la an se moman. E la, mo finn swif lor bann conversation mode, bann size ki nou pa pe prepare, tousala nou pe vini, nou pe bizin vinn dir, avan nou pe bizin prepar bann dosie, fer bann research, tousala avan nou vinn lor bann lor bann size. Me la nou pe trouv letan, letan li kritik, alarmant. Alor, la, azordi mo finn explik zot enn bann weapons ki bann la pe servi pou depopulate the world. Aster zot gete, se pa zot oule fer kouma mouton, zot al dan labatwar, mo dir zot al dan labatwar, zot mem zot vini dir, wi, ah, vwala, met likou lor bio zot mem, ale koupe, rant dan karay. Aster zot gete zot mem, dayer zot mem zot pe fasilit sa, tou seki bann la pe dir lor mainstream media, mo dir zot sa deziem weapon ki bann la pe servi, media, mainstream media. Bann la pe servi sesi pou depopulate lemond. Aster zot mem, sakenn gete, sakenn pran zot responsabilite, seki zot finn konpran. Mwa, mo fer mo zefor, mo pas mo mesaz. Alor, apartir azordi, mo bann platform lor Facebook open again. E azordi, mo finn donn zot enn sis weapon, sis zarm ki bann la pe servi pou depopulate lemond. Alor, sakenn asim zot responsabilite. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.